Alright. Mashabiki ma Vuusya Ungu na mũyĩ ndikomaa, ndikomanthĩa maũndũ maseo na maũndũ meũ na maũndũ ma ũtanu. Nũndũ nyie naku yĩ ninyie mwene mũtambya nĩ mũyo sana, mwene wendo, mũndũ ũla ũiitaa sukalĩ ũkakũa pyũ na maũtanu. Ndiitaa na mĩtĩ, ndiitaa na ndawa, ndiitaa na maũtanu. Yu nĩsie ũtembea nakomana na nthele ĩmwe, ĩsi nthele ni kijana, lakini akisema kijana barobaro, yani kijana kyameanĩa. Kĩsĩte kwina mbathi ikafuma mũno pyũ, na nĩ mwini wĩ kĩtumi Ũkamba witũ. Na neethĩa, nũndũ namwĩendiseleasya ĩpenzi ya ũtanu, neethĩa yĩ ndimũseleesya. Na ĩndĩ, Mũkamba ndaneeneawa, eka ambe nene. Mũndũme. Yes, amba ũkima. Sema. Matukũ asu. Matukũ asu maseo. Pakita nĩ mau kĩ party, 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 party. Ndio. Kwa sisya, kĩyonĩ kĩya ũtavye mũsiĩĩsya nĩo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Kajoni. Kana Chamtwi Boys. Okay. Kũthingithia mami. Masyĩtwa nĩ maingĩ. Chamtwi kĩ pa, kĩ mondo ĩyo. Chamtwi kĩ mwana. Mwala, eh? Oh, kĩ mwana. Kwoou kwenyu Machakos County. Masawa. Ai, by the way, masawa kuma aome. Tiwo. Na ĩndĩ watwĩa nue Chamtwi Boys Band. Yes. Twambĩĩa band ũte. We Kajoni nũ? Ĩla nakũlya ĩkũlyo yĩu nakũlya, Kajoni asewe va? Asomeie va na okangie ilo vyaka? O briefly, yani, kwa. Yue, Kajoni nĩsyaitwe Mwala. Na nĩsyaitwe Mwala. Okay. Na ngeanĩa kwa na nasomea sukulu ĩtawa Mathunthini. Mathunthini, ya, Mathunthini, by the way. Andũ a Mathunthini, kwa makime. Nĩ mwana wenyu. Vala wasomea Mathunthini Primary School. Mathunthini. Ndipo nasomie. Okay. Napambana kwa na maisha, maandĩko vala nafikie. By the way, maisha mavingaa mwisho. Ĩla nambokie andia. Nĩo sukulu naona. Pole, pole. Ona kani pambana na hali yakwa, yu, nũndũ no nĩsyaĩsye. Nũsĩ, naguo maisha maikuanĩaga. Ũpambana na hali yaku. Ũkua kĩfya. Tigo. Nĩwooka Nairobi. Wokĩte lĩu mwaka ĩyo? Nokĩte 07. Ĩkũlyo yĩmwe. Wĩa waku ũla mũnene nĩ kũkũna mbandi. Wĩa waku wa mũnene nĩ kũkũna mbandi. Yaani, wĩ mwini Mũkamba. Na mbathi syaku nĩ nengĩ, mashabiki nĩmasyĩw'aa. Masyĩw'aa. Mashabiki ala mwĩw'aa Kajoni Chamtwi kũthingithya maembe. Nova. Ve kũlĩ mwana wakũlasya. Wathi ti wa kĩla mũndũ. Ũtaĩae wa kĩla mũndũ. Vai mũndũ ũtendaa kũmanya ngitaa ona president. Nona, vai mũndũ ũtendaa kũmanya kwina ona president. Nũndũ ũkaatĩĩa katika chuo kĩla kĩetawa na mwambĩlĩonĩ kwa ndeto nene ya Ngai. Wasoma mavuku maingĩ, eka Biblia, wĩthĩaa ndeto no ya mwisho yĩtawa nge. Na nge nĩ music. Sindio? Esa. Kwoou music nĩ kĩndũ ũsyawa nakyo. Wamanyie ata kana wĩ na talent ya music? Yu, nĩ wakati ũsu wa high school. Nĩ mũnini. Nĩsĩ ona ũtesĩ kĩndũ. Ĩĩ, nĩ. Wekana, ĩĩ. Ĩĩ, kanisa. Nĩthaithaa kanisa ĩtawa Jeshi la Wokovu. Jeshi la Wokovu. Ũsu kanisa. Na nĩnaendaa kwaya. Na imuni wa kwaya. Na ngitaa. Na ĩvatayo. Na nĩnaendaa vala kĩiĩtu. Wethĩa na ngitaa nĩ wa. Kĩsele kĩu, kĩu. Kĩu, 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 kĩu. Tuwe Kajoni ndo. Tinye. Ona William, Kajoni William. Lakini ve kĩndũ kĩngĩ no kwĩa na kuno, na kuno, no ũka. No ũka. Yu, na kanisa na ngitaa nĩ wa mbee. Kwaya yambĩĩa saa 9, na vika saa 7. Mũndũ ũyũ ndanakatawa mũno, ĩ pastor, enda, aya mena jua waya. Lakini namba yandĩtwe. Nake, ĩla wona ũsyaĩte kana, wone kana ũkĩtoka kana kaikekeo. Kena bidii wa ũũ, ke ũkĩtoka kana. Mana akafa ũu. Akafa. Ĩndĩ kana wakĩtaa ona lazima, ĩndĩ no wĩka kau. Na chukĩthaa kĩnamo kyakwa. Yĩte chukĩthaa kyakwa. Yĩla wona mũndũ wĩna wĩto akĩtaa kũvatana maũndũ aikwenda. Kwoou chu weew'aa Kĩũthũngũ ũtaona ngitaa, nĩkyo kĩĩ wambĩĩie kũĩa matunda make. Nĩguo. Nĩtĩsĩ. Ve mwini ũmwe wa Ũkamba waumie asya, na ti w'o w'oka, no kĩla ũndũ w'onthe, ona wĩsa ũseũvya kambuni yaku. Ona wĩsosovya ũteti waku, lasima wĩthe waĩ mwana wa wĩsĩ. Nĩ ũtetete nĩ ũngĩ wĩna ũkenda manguga mandazi kyaũ kyaũ kyaũ. Waĩsĩla bandini. Nĩthomete bandi. Nĩthomete bandi. Ĩla ĩngĩ nĩ andũ ati ndiandĩka junior. Waĩ bana na roho. Roho. Baba ũthi hapa. Nĩnesio kana nĩ kwa bandini ya kuona. Kala nani ngoni lava slava. Ĩna nĩ mwini. Kĩsinga. Aha, aha. Na kalile mwini. Na vau, na vau sina ngo win na ngo. Wĩthaa no mavau kano. Na kalile ngoni. Na kalama wa kuma 2015. Wauma waendie ata? Nauma bandini. Nambĩĩie kũvanga ndanzi. Syaku? Ĩĩ, syaku. Kwa vambe, ũikũna i ndanzi, nĩwakũĩte cassette? Na nĩwaĩ na album? Naĩ na volume 2. Aha. Naĩ volume 2. Okay. Na nakũna 1. Nakũna 2. Tamba mwalimu. Nĩenda ũtavye mũsiĩĩsya. Yes. Ona vala ingĩ nĩtwinaa mbathi ingĩ mũndũ kova. Tiw'o? Nĩtawa ve mbathi sya ũkoma ũkũlĩ. Ũkethĩa ũkĩtwa mwana nĩsisye. No ũlilikane ĩsyĩtwa ya wathi ũmwe wa volume 1 yaku? Ĩ, volume 1 yakwa, wathi wĩtawa Lumina. Lumina. Ĩ, na ũngĩ wĩtawa Ũme Twĩ Kasi. Ehe. Syĩ kwa YouTube. Syonthe syĩ kwa YouTube. Nĩtwĩswa matavya YouTube channel. Yes. Nĩkenda menda mbathi isu mekana. Ai masa. Ũndũ mashabiki maingĩ mepata na mĩnyamo. Yani vala wambĩĩsye. Vala wambĩĩsye. Nĩ ve challenges kana maũndũ weesĩile ũitw'ĩka nũumĩmbandĩa? Nũmĩte maũndũ maingĩ mũno ma mĩio na band. Ũkethĩa no nĩjibandũ, lakini yĩndibanga band, nesa vyũ ndibanga kĩla kĩndũ na njambĩlĩe thangũ. Na nambĩlĩe thangũ. Ndoka bawe mali la pesa siange, yo choice kawaida. La maisha mara haya. Imani pesa siange hiyo. Anaona ya mimi ya kuibuki ya wateni. Ni ila pesa ndio sio kwa, ndio ni bandi. Kile kio kwa mimi ndio. Kile kwa mama. Ila mati Yesu sana. Anaanza kwa na hiyo ile ina ile bandi mazao ya. Kama nani? Ndũkasine asu kĩkũnzanĩ, ũkwĩw'a kelele, na asikalĩ meũsesa. Vaa building yĩthaa ĩsungĩtwe vyũ, ũsĩ nĩ makompyũta maingĩ vyũ. Aumĩla kana nĩmonekaa. So, wĩla kũya kelele ka, "Ĩĩ, ya, ĩ." Na asikalĩ maendee na ũsesa. Mekĩa na mau myalanĩ, me duty. Me duty. Kajony Kyamũtwĩ. Ndũnesa ũtavya ĩsyĩtwa yaku original. Ĩsyĩtwa wakwa nĩtawa Alex Musyoka. Rebecca. Alex Musyoka. Rebecca. Okay. Mpaka vau wĩna volume syana? Nginya vau nĩna volume 5. Volume 5. Sya Kyamũtwĩ Boys Band. Yes. Although, ĩkũlyo yĩĩ ngũkũlya, nĩ vinya mũno mwini ĩsũngĩa andũ mashabiki. Wathi waku ũla wendete mũno nĩ wĩva? Imbatie. Kĩla cassette ndũkosaa wathi wendete. Yu asũngĩa na mwanamuziki. Yu nĩmanyaa nesa kana mwanamuziki nĩ mwanamuziki, kana nĩ shabiki wa kĩtĩĩtyo mũndũ wa wathi. No ũsũngĩwe ĩkũlyo yĩĩ. Yĩla wĩĩva mwanamuziki wamũkũlya, katika wathi waku, ũla wendete mũno nĩ wĩva wĩw'aa we? Nĩ mũna. Ana ũsu nĩ shabiki. Nũndũ shabiki nĩwe wendeewe nĩ wokĩtaa kwina, sio tu kwina, sio, lakini shabiki. Nĩwekaa. Nĩwosa kwa. Nĩwosa kwa. Kĩlungu kĩĩ ndiendaa wĩra nĩ kĩnene. Nendaa tũkwata wathũlũla twa maana no athini. Ĩĩ. Ĩvinda yĩĩ ti ĩvinda yĩla twatesaa mbathi kũũya ndukanĩ. Na CD. Na CD nĩyathilile. Twĩ digital tũmie analog. Na nengĩ nĩ ũseo, changes kĩkethĩwa na maendeeo makethĩwa. Lao ndio ve vandũ vala vaumĩte kwa ũtea mbathi syoka. Syĩtawa Kamba Music. Watwaa mbathi syaku? Mbathi syakwa syonekaa. Okay. Syonekaa mzuzu. Anamwona mzee wako, nake, wenda mbathi syakwa, enda kwa app ya Kamba Music. Mashabiki mako. Mwenda mbathi sya Kajony, enda katika Kamba Music. No kwa mbathi sya. Wenda kũũa mbathi, nũthia kĩla kĩndũ kyonthe. Wenda vala kwa Play Store. Walika kwa Play Store, ũkasisya app ya Kamba Music. Walika twingĩ, ve app ĩla ĩna ka icon, kavw'aa ta headphone, ii syĩkĩawa matũ, na kakita, na kavw'aa na kakita sya redio. Ĩsu nĩyo icon ya Kamba Music. Ũdownload mbathi sya Kajony, vau syo, ũsisye va, ũdownload mbathi sya Kajony, vau syonthe, ila waumya oyu, na ila ũkaumya, ũkathooa vau, tũtesaa na paybill vau. Sawa? Kajony? Yes. Wathi wĩ mbesa. Wathi wĩ mbesa. Wathi wĩ mbesa. Wathi wĩ mbesa, wĩtha serious na. Okay, okay. Kĩla wĩa w'onthe waũnenga ndaĩa, nũkũnenga ndaĩa. Yeah. Ona mũndũ ũthũkũaa mai, ona mbee wa mũthya, wĩthĩa makwĩtĩkĩie nũndũ ngwesi. Nũndũ ngwesi, sorry. No, ona. Petro ndaũkũle mwana mũsiki. Tũkĩte kũĩte. Ve generation ĩla thũkĩte. Na nĩ ũsũ ta ndũkathela. Ona ti aku, ndũkathela. Tũketha pia ndũkathela. Ve generation ĩla yavatĩte. Ũtonya ũthuthya mwana mũsiki eke ata nĩ kenda athwe wathi? Mwana mũsiki ũkwĩana. Ĩĩ, mwana mũsiki ũkwĩana. Kĩla kama kwĩka na junior. Meyũmĩĩsye. Na nũndũ wĩa ũũ wĩ vinya. Nakw'e ngoo. Ĩĩ, kana wambĩĩa ũsemba kwa sili. Ĩĩ. Wambĩĩa ũmanthai. Kũndũ andũ meũthi, andũ meũthi. Ũkepange, ũmesye kuma. Eka ũu. Wakati waku ũkavika. Ekana wamini andũ. Ana mũsiki aingĩ ala methĩwe mũkenga wa mũke wa nĩkenda ũfume lazima ikwa mũndũ ũmwe ũkose machini. Ũtekala nĩ kamba ĩsilya mũndũ ũmwe ndaina. Ena ũndũ kama waku na ũyũ wĩthĩa. Ina na pitii no itunga mbathi unique. Na sito kwa kuna andũ ala na mbathi fani. Na ũkona mweka. Ũkona wame. Na wathi ti ndũkalike miandarati. Ngai, kane chonde nĩkenda nini? No, tuba. Wazĩ w'o chonga aje, lakini wazĩ ani ngakene. Nĩ nyoke, mwini na nyoke ũkeselia rũa. Wewe mtoto wa balo kwa kuna yuko wa mashabiki. Ngai aikunenga, Ngai aitũkie kune inya kwa wiki nĩ cia kĩne wata wĩanĩsya no. Ũima kwa inya aku kune waumie na kĩne na ndau na nacho. Ndau na no. Nĩ nyo bangi. Nĩ mũsokoto. Nĩ ano kabuta. Ngai aikũmba alikuni ke ikuni inya kwa wani cia kĩne wata wĩanĩsya bangi. Sawa. Kwa hiyo chama cha mtu wasi. Wali wa ilo za serious. Na vala vangĩ ndũkatw'ĩke nũĩ kwao, vai mũndũ ũmwe wina, vai kweva nao. Vau kwa ũthũthya mayuthi twamina. Tũkĩte va? Wĩ YouTube channel chako. YouTube. Kĩtawa Kajony. Lakini Kajony nĩ sawa. Ino wona pano, sio ni pano. Kajony sio andika. Kajony wandika John, lakini we pa mwĩso ũyongela Y peke yake. Kajony. Okay. Kau kyalo kyaku nĩ Kajony. Nĩ Kajony. O tondũ mwĩsĩ, nĩtwaekie kũta videos na CD isyoneka YouTube. Kwoou ĩka vaa kwa YouTube search channel kya Kajony. Na waandĩka kaũndũ kamwe nĩ kũsubscribe, na ũishare, na ũilike, na wĩĩtha wamũkwata mũno vyũ ũinĩne. Nũndũ nakyo kĩtengwa kĩla kĩkwate mbau kĩyĩetae matunda. Nyie namba, nũndũ twavika kwa YouTube channel, namba, walika kwa YouTube, nyie nĩ channels ilĩ. Ve Vuusya Ungu, na ve Vuusya DJ. Enda ũsa syonthe, ũsubscribe. No ishare, no like, no kona maũndũ makwa ala nĩendeesye. Wewe twamina. Yes. Twamina ngawa ya wathi. Kajony? Maũndũ nĩmokaa maivenũka, maivenũka. Nĩwĩsĩ kana corona ĩkoka? Ĩla corona yaka, akamekĩti tũlĩ kũja ĩtamĩthĩa manũsĩ ikĩlale. No. Sio bien ndani. Lakini nĩkũnokie vaccine. Ũtwala kũthuthya andũ ata kuhusu vaccine ĩsu? Sasa, kĩla ndono kũtavya ana asa. Enda nĩkwenda kũsema sio ndono. Ndono isi na mosu. Na mwana kĩla kĩndũ kyonthe kyasyoka ndono. Kwambia ndono atonya. Ve ũtwayo. Ayo nayo. Mwana singa na sia. Na kwa ni mwana sili. Na nyie ndio nayo. Kwa una wana lo tuya. Size kĩla nĩkĩ. Enda yu ndono vaccine. Nĩkenda maũndũ macio kama kawaida. Waisya ndesia Mungu wewe bila hiyo ndogo. Wĩthĩe kwanza tusie na manyĩkĩte mask. Kũu nĩkĩ? Nũndũ nĩmatonyie nzanzo, nĩmametĩkĩirie na matoma nzanzo na maũndũ masyoka kama kawaida. Tũimina, malikanĩe channel kyaku kya YouTube ũndũ kĩtawa. Channel kyakwa kya YouTube, wandĩka Kajony. Channel kĩla kĩ visa. Ve channel ĩngĩ, nĩkĩmwe na ndio tu kidogo. Okay. Ve channel kĩla kĩ visa wakwa. Nĩkyo channel kĩla ndũmĩĩte. Wavika, search mbathi syakwa syonthe syĩ. Kĩla kĩndũ kyonthe kyakwa, kyonthe kĩla kyonthe na update kyonthe kĩvo. Sawa. Channel. Na nĩngũshukuru. Yeah. Nakwa walika kwa YouTube, ngoro nĩ kũsearch Vuusya Ungu. Kana nĩ akaunti ilĩ sya YouTube. Ve Vuusya Ungu, ndũkole nũlika kũsubscribe na share. No isyokai kũsearch Vuusya Ũzĩkyai, no channel kyakwa kya YouTube. Ũsubscribe na ũshare. Tũnavika vu, no twasye nĩtwatinĩa nthĩ nzũma mbaĩ na ũmũnthĩ, wa ũkomana na mwene witũ. Wĩnũke nesa mũndũũme. Mũndũ ndiwe nesa, atendela shughuli sio makanesa. Sawa.